بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بلتی ژھرمہ ژھُنژے چک تُو لا جُو نا سلام زیرے جُو۔ ونہ ن٘یا اتی رانگ یُول بلتستان یود جُو، رگون پیدا نہ ن٘وزن یود، رگونی لزا خسُم پو چی بیاسے بلتی یُول لا دُوک دُوک زیربو۔ بلتی یُول لا دی گراخمو لیکھی ٹق ٹق رے جُو۔ ونہ ن٘یا دیکھہ ژوخسو ن٘یامسر کُن نہ دریسے، رگیامژے چھوزور لا دریا شوغی کناری کھہ ن٘یا اونگسے دیکھہ رینگو ریسو تھُوسے جُو، دیکھہ شِنگ چقسے ن٘یا سی دیکھہ مے تنگنے جُو۔ ونہ دیُو، دی رگونی لزا خسُم پو چی بیاسے بلتستان بیونگمِن زیربو، ایدانگ لا ن٘وزن یود جُو بلتی یُول لا تھن پو لا جُو۔ دہن بلتی یُول لا، زیرے جُو، غبیار سن٘ون پو لا رگون کرپو لا۔ غبیار لا سن٘ون پو سونگسے مید نہ ایدانگ لا غبیار مہ شیس، رگون کھا تنگسے مید نہ رگون مہ شیس۔ مگر بلتی یُول لا دہن کھا رگشے بیاسے اونگفو مید۔ کھا اونگ نہ بلتی یُول لا ژامژے گراخمو ایدانگ لا ن٘وزن یود جُو، بلتی یُول لا ایدانگ لا پتے ری سن٘ون پو سونگسے مید نہ غبیاری جوانی مین جُو، دے وخ لا غبیار مہ شیس مین جُو۔ دے وخ لا چوق ری لا خروس یسپا چِک نہ بلتی یُول لا ن٘دانگ لا ژھد گو جُو، لیکھی ژھد گو۔ ونہ یو ژوخ پو دوسے رگون وخ پو ن٘دانگ چی بیاسے بلتی یُول لا ن٘دانگ رگلید زیربو۔ بلتی یُولی نُو ایدانگ لا ن٘وزن یود۔ دے وخ لا ژھُنژے ژھرمہ گنگمہ دمسے، گنگمہ دمسے نہ، ننگ کُنی نُو فیُوک لبسے، ستون فیُوک لبسے، کھون٘ی فیُوک لبید پا جُو، دیکھہ نہ سو سے، یُولی یود پا یود پی، ہلافو کیسر نہ ہلانگ بُرگمے، شِنگ کھن چندنی، اچھا، اپی پھڑا فروی دے رونگ کُن تنگین جق نمزہ رگلید پا جُو۔ ونہ دیُن ن٘تی ثقافت اِن، دونمی وخ سے اتا اپون٘ی مِنفا یودپی، اتا اپون٘ی ن٘دانگ لا مثال کے طور خپیرا شیس نہ جُو، لق رتخ شیس نہ ن٘دانگ لا ادو اِن جُو۔ ونہ یو ژوخ ژوخسو ن٘یامسر کُن، دونمی وخ سے نُو تعلیم مید پِن پا، بلتستان نہ اَہا گوا مید پا جُو، خپلو نہ سکردو نہ دیکھہ نہ سونگسے، راولپنڈی اسلام آباد سونگ نہ سنگ میونگ زیر پا گار سونگ پا سونگ، پاکستان نہ اونگفن زیر پا جُو۔ ونہ دوسے یانگ لا ن٘وزن یود جُو ساعت پہ ساعت ملا، ساعت پہ ساعت زیر نہ میونگ لندن تھونے جُو، ساعت پہ ساعت زیر نہ امریکہ تھونے جُو۔ ونہ دوسے وخ پو جدید سونگسے مید جُو۔ ونہ ایدانگ تھونگ نے جُو ن٘یا سا دیکھہ مے ہلنگ ہو تنگسے جُو، صحیح بیاسے مے جنے نے جُو دیکھہ، ونہ بہرحال، ن٘تی یا مے کھہ مثال کے طور مِفشُل تنگسے، بیان٘و چِک کھیونگسے، رواق چِک کھیونگسے، یا نُو سکیل لا تنگسے نہ، دیکھہ نہ زین خپیرا تنگمو جُو، بلتی ثقافت اِن جُو، بلتی رگا لُوک اِن جُو، خش اِن جُو۔ ونہ ایدانگ سنگ، اتی نایُول لا رگون وخ لا شوق جُو، غبیار وخ لا مین، رگون وخ لا جُو، رگون وخ لا چا جُو نا، دی بیاسے مے تنگین جُو، دیکھہ نہ رونگ چی تنگین جُو، رگشے کہانی تنگین جُو، مہ رگشے بیاسے دُوگو جُو بلتستان اِن جُو۔ ونہ دِرِنگ دریا شوغی کناری کھہ ن٘یا دُوکسے پِن جُو، دریا شوغی کناری کھہ بین تھنگ پِن ن٘یا دُوکسے نا، دیکھہ مے تنگنے جُو۔ ونہ مے سا چی مید جُو، رینگی ریسو تھوسے ن٘یا مے تنگ مِن جُو، ہلب چِک سا سونگسے مید جُو، ختم سونگسے مید۔ ونہ یو لا ن٘یا کو چی دُوک پِن جُو، دخسن شام سونگسے مید جُو۔ ونہ ایدانگ لا ن٘ا سی ہلتانے جُو، خپلی، دی دریا شوغی رگیامژے دی طرف لا ایدانگ لا ن٘یا سی ن٘یا دُوکسے پی نظارونگ ایدانگ لا ہلتن جُو۔ اب ایدانگ لا ن٘ا سی اَہا نظارو جُو ہلتانے جُو، نیمہ نوبچا سونگسے جُو، برق کُنی کھہ رگشے رگشے برقچن فونگسے جُو، دے برقچن لا ایدانگ چِک ہلتوس جُو۔ ہاوانی گر مشونگ، دی طرف لا ایدانگ ہلتوس جُو، تُوتپہ گنگسے جُو بین تھنگ اِن جُو۔ دیکھہ نہ برق چے نوبچا جُو بالکل، نوبا تیار سونگسے جُو۔ قراقرمی دی رگشے برق بونگ لا برق چے نوبچا سونگسے جُو۔ اب دی لجونگ لا ایدانگ ہلتوس جُو، دی لگوے کھہ کھا تنگسے جُو۔ او کھے بلتھود کھُرے پی دے لگونگ زیرے مے جُو۔ دی بس برق چے، بالکل آخر آخر تھونے جُو۔ دی برق پو لا ہلتوس جُو۔ ژامژے رگشے برق کُن یود جُو بلتستانی نُو جُو، دی برغی دی لگو لا چِک ایدانگی ہلتس نہ جُو، ہائی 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 ہائی۔ ژامژے رگشے لگو اِن جُو، دیو علاقہ ہلدی نا، ہلدی لگو زیرے جُو، دے نیا ہلتوس جُو غبیل لا یا، گنگ کُن یا دیہون جُوسے چھوی آبشار کُن اونگمی اِن جُو۔ ونہ ہلتوس جُو دے، چِنا رگشے برق بونگ یود جُو بلتی یُول لا، ہائی ہائی۔ ونہ ن٘یا دی بم تھنگ پِنگ دُوکسے جُو، دریا شوق پی، دے رگشہ رگیامژے چھوزور لا ن٘یا دُوکسے جُو۔ ونہ ایدانگ لا ن٘یا سی ہلتانے جُو، شوق رگیامژو، شوق رگیامژو مہ رگشے یودپِن زیربو جُو۔ اب دیکھہ نہ ایدانگ ہلتوس جُو ژامژے رگشے سین چِک یود جُو۔ دی سین پو مہ رگشے جُو ایدانگ ہلتوس، چھوی ننگجونگ پِنگ نُو سنگ کھوے دیہو فوقسے جُو، مِنفرق پو فوقسے، اب یانگ ہلتس نہ جُو یا۔ دیو اِن جُو رگشہ بلتستان، دیکھہ نہ دی لجونگ لا ایدانگ ہلتوس جُو، خپلی سرزمین پو اِن جُو، لگونگ لا کھا تنگسے جُو، دیگو جُو، دی لجونگ پو اِن جُو، کھرکو بلغاری دے رگشہ ملسونگ جُو، ونہ نیمہ نُوبس جُو بلتی یُول لا، رگشہ بلتستانی، ونہ ایدانگ ہلتین شوخس، اتے نایولی لگونگ لا، کھے بلتھود کھُرید پی لگونگ جُو، دے لگونگ کھہ کھا تنگسے برق کُن لا ہلتوس یانگ جُو، ژامژے رگشہ برق کُن یودسوک جُو، لگونگ دے ہلتوس دے۔ قراقرمی دی برق بونگ اِن جُو بلتستانی علاقہ خپلی جُو، ونہ ایدانگ ہلتین شوخس۔ ہا، ورنی ربشونگ، دیو اِن جُو رگشہ بلتستان، رگشہ بلتستان ژامژے رگشہ جُو، ن٘ی گیوخ پِنگ ایدانگ ہلتوس جُو، دی رگشہ غبل پو، قراقرمی دے برق کُنی نُو برقچہ فوقس، برقچہ نوبچا جُو، ونہ ایدانگ لا ن٘ا سی ہلتن جُو بلتستان، یا جُو زاہد یتو اجازت بیاس، خدای فقرین۔